Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldo Gilbert, the best channel ever in Manado. Kurang heboh ya, bangsat. Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldo Gilbert, the best channel ever in Manado, bitches. Ah, itu dia, baru opo. Ngoni ingat ndak kita ada bilang apa waktu di video Okasta? Asian Games, torang tuan rumah. Panas belum, masih balau-lau tuh. Iya, masih belum sih. Masih belum. Kayak opo le musti panas kan ini. Oh, so panas tuh orang, the best channel ever ini. The best channel ever ini bilang panas. Nah, di video kali ini mau bahas tentang Asian Games, my gengs, my boy. Seperti biasa, torang tuan rumah dan torang sebenarnya mesti bangga. Jang kak ngoni lang cuma bahas tentang Piala Dunia, Euro, Piala Dunia, Euro, Euro, Piala Dunia. Kong ngoni so lupa, torang ini tuan rumah Asian Games 2018, my gengs, my boy. Terakhir torang tuan rumah tahun 1962. Jadi di video kali ini kita mau bahas lebih mendalam tentang Asian Games, my gengs, my boy, supaya torang lebih semangat, supaya torang lebih demam, lebih dapat depe euforia, toh, my gengs, my boy. Dan torang sebagai masyarakat Indonesia harus support, my gengs, my boy, harus support. Sekali lagi kita bilang harus support Asian Games 2018 ini. Karena kiapa? Karena torang tuan rumah. Jadi, my gengs, my boy, Asian Games ini atau bisa juga dikatakan pesta olahraga Asia dilaksanakan di Indonesia di dua kota, yaitu Jakarta deng Palembang, my gengs, my boy. Ini dang ya, so tatulis basar-basar. Di situ ya ada ini pesta SEA Games yang ke-18 dilaksanakan di dua kota, yaitu Jakarta dan Palembang, my gengs, my boy. Jadi Asian Games ini, my gengs, my boy, dilaksanakan depe upacara pembukaan 18 Agustus 2018. Jadi sehari setelah peringatan torang pe hari kemerdekaan, my gengs, my boy. Jadi memang rame, torang musti turut mensukseskan ini Asian Games. Walaupun ini depe perhelatan Asian Games beda deng torang pe kota, tetap torang musti dukung, my gengs, my boy. Karena torang sama-sama Indonesia. Torang boleh dukung lewat mana? Lewat media sosial mungkin, ngoni ba status tentang Asian Games, ngoni dukung torang pe atlet-atlet to yang iko cabang-cabang olahraga, ngoni musti dukung, my gengs, my boy. Karena memang itu tujuan torang sebagai warga Indonesia yang baik dan benar. Ngoni ramaikan dang, ramaikan tagar, kalau itu kan depe bahasa Indonesia. Kalau depe bahasa Inggris, ramaikan hashtag, my gengs, my boy. Kita nintau sih depe hashtag apa, mungkin itu depe hashtag Asian Games 2018, atau mungkin hashtag apa, kita nintau. Tapi ngoni lihat juga apa yang trending tuh hashtag, ngoni iko depe hashtag itu. Yo, to, my gengs, my boy. Di Asian Games ini, my gengs, my boy, ada banyak negara yang iko. Ada 45 negara. So itu ngoni jangan bikin malu. Torang tuan rumah, eh. Ada 45 negara yang iko, yang datang pa torang pe negara, mo iko Asian Games ini, my gengs, my boy. Jadi, di situ, dalam Asian Games ini, depe jumlah cabang olahraga ada 40 cabang, terdiri dari 32 cabang olahraga olimpiade dan delapan cabang olahraga non-olimpiade. Asian Games yang akan berlangsung pada 18 Agustus hingga 2 September 2018 kali ini akan mempertandingkan 40 cabang olahraga dengan 462 nomor pertandingan yang akan dilaksanakan pada 64 venue. Sejumlah besar pihak akan meramaikan Asian Games 2018, yaitu 12.000 orang atlet, 5.500 ofisial serta wasit, 20.000 relawan, hingga 5.000 awak media akan menampilkan kemeriahan perlombaan olahraga se-Asia ini. Wow, ini torang pe stadion, my gengs, my boy. Stadion Gelora Bandung Lautan Api, Jabar. Ngoni lia ya, my gengs, my boy. So jadi gaga nih stadion nih. Uhu. Nah, jadi, my gengs, my boy, ini stadion yang di Palembang. Ini. Tunggu, sabar ya, my gengs, my boy. Ini terlalu banyak orang yang lalu lalang ya di kamar. Ini stadion yang di Palembang. Tadi stadion GBK, baru tadi kan stadion Jabar. Samua so gaga-gaga ini, my gengs, my boy. Kurang ngoni mo pilih. Terserah ngoni mo datang di mana, yang penting dia stadion. Jadi, my gengs, my boy, torang pe maskot ada tiga Asian Games. Pertama ada badak. Badak ini depe nama Kaka. Kaka adalah seekor badak bercula satu, my gengs, my boy, atau dalam bahasa Latin, Ih, sedap sekali. Kita so sama dengan Nat Geo Wild. Pithecanthropus paleojavanicus. Salah kan tu? Bukan itu. Depe nama bahasa Latin Rhinoceros sondaicus yang mempresentasikan kekuatan. Badak no, badak musti kuat, badak apa kong nya kuat? Berikut, torang pe maskot, my gengs, my boy, Atung. Atung ini seekor rusa, rusa bawean, kalo nya salah, e. Rusa bawean dia, yang kita baca Dengan nama Latin Hyelaphus kuhlii, yo, Hyelaphus kuhlii, to, dia ini, dia pe nama Latin. Kalo opo, opo pe nama Latin, Opo sibo patriamo labrento gere-gere mo munya stagiaro. Berikut, my gengs, my boy, ada Bin Bin. Dia pe nama Bin Bin. Bin Bin ini adalah seekor burung cendrawasih, my gengs, my boy, to. Dia pe bahasa Latin Paradisaea apoda. Woi! Hei, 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 oke, video. Banyak sekali warga-warga jelata, orang-orang miskin mengganggu ya di sini. Jadi, my gengs, my boy, dari tiga maskot ini bukan asal-asal hewan yang dorang ambe. Dorang tiga ini perwakilan dari torang pe Indonesia. Apa lagi? Ada perwakilan dari Indonesia bagian barat, contohnya ini badak bercula satu ini. Baru ada perwakilan dari Indonesia bagian tengah, contohnya ini apa, rusa bawean ini. Dengan ini burung cendrawasih perwakilan dari Indonesia Timur, my gengs, my boy. Jadi torang biar berbeda-beda, bersatu jadi kuat, my gengs, my boy. Torang kan tuan rumah, dukung. Jadi, my gengs, my boy, ini tempat-tempat perhelatan lomba-lomba Asian Games ini, dia pe cabang-cabang olahraga, dia pe tampa-tampa, misalnya tampa bulu tangkis, tampa bola kaki, dia pe tampa-tampa pingpong atau apa, samua so siap. Ini orang belakang klakson di luar sangat mengganggu. Kenapa hari ini semua mengganggu ya? Woi, jadi, my gengs, my boy, samua dia pe tempat-tempat perlombaan. Aduh, apa lagi? Hah? Sudah jadi mengganggu. Iyo, bikin video ini. Apa lagi? Kunci, kunci. Fuck you all. Jadi, my gengs, my boy, intinya kisah saya sudah marah ya. Jadi, my gengs, my boy, samua dia pe tempat perhelatan itu samua so ready to. Makanya timbul berita siap-siap. Tiket Asian Games mulai dijual akhir Juni. Ya, to, my gengs, my boy. Jadi, akhir Juni ini, ini so dekat. Ini so 14 Juni, so pertengahan Juni. Akhir Juni, dia pe tiket so mulai dijual. Jadi, for ngoni, my gengs, my boy, yang suka mo pi bauni, yang ada di Manado mo suka pi bauni, atau mungkin ngoni orang Manado yang bertepatan di Jakarta, di Palembang, mo suka bauni, akhir Juni, dia pe tiket so mo jual, my gengs, my boy. Jadi, ngoni siap-siap jo. Torang dukung. Jangan lupa ya, biar cuma dia pe tiket, ngoni foto dan kong ngoni upload atau ngoni bikin story to, bikin hashtag to, nonton Asian Games 2018 to, atau apa ke to, supaya memang hype, rame, dan mengguncang dunia nonton torang pe Asian Games ini. Jadi, dia pe inti, my gengs, my boy, so kurang 65 hari, 3 jam 42 menit waktu kita ada bikin video ini. Waktu kita ada bikin video ini, so kurang 65 hari, 3 jam 41 menit, torang mo menuju opening ceremony Asian Games 2018, tanggal 18 Agustus 2018 ini, my gengs, my boy. Jadi, dia pe inti ni video, mungkin ada sto yang nyanda setuju dengan pemerintah, mungkin to. Ada yang nimau sejalan dengan pemerintah, ada yang protes pemerintah atau bagaimana. Tapi, dengan adanya Asian Games ini, torang lupakan torang pe perbedaan itu, my gengs, my boy. Karena memang Asian Games ini for Indonesia, for torang, ya to. Nyanda ada for individu ini, Asian Games ini for individu ini, Asian Games ini for kelompok ini, nyanda. Asian Games ini for Indonesia, satu Indonesia, torang samua. Jadi torang musti dukung, my gengs, my boy, to. Contohnya, the best channel ever, dukung. Jangan lupa share ni video pa ngoni pe tamang-tamang, pa ngoni pe sudara-sudara, share bahwa torang itu ada Asian Games, kong torang tuan rumah. Ngoni musti bangga, deng ngoni musti kase demamkan, ngoni musti kase euforia ini momen ini. Jangan lupa share supaya ngoni tahu, torang ini tuan rumah Asian Games, torang musti dukung. Oke, my gengs, my boy, itu dia ta pe video. Share, like, subscribe. Bye.